افسوس دُنیا، کٲنٛسہِ ما لگہِ یِم شُرۍ تہٕ بہٕ سٲتھی۔ پانٛژھ زنان کٔرِتھٕے وٕچھ تہٕ کانٛہہ ما چھےٚ مےٚ سٲتھی۔ افسوس دُنیا، کٲنٛسہِ ما لگہِ نۄم شُرۍ تہٕ بہٕ سٲتھی۔ واے خۄدایا، نۄم شُرۍ تہِ چھِنہٕ کُنہِ نٔنۍ، یِم چھا شُرۍ کِنہٕ کھُرۍ؟ بہٕ لوگُس ییٚتہِ گاسہٕ لوننَس، اوہ، اوہ، تہِ گوٚو ڈاکھ۔ ٹی، ٹی، ٹی۔ اے بچا! او بچا! کیٛاہ لالا؟ او ژٕ ہا چھُکھ خاندرس ووتمُت، یہِ کیٛاہ چھُکھ کران؟ یہِ چھےٚ لالٕنۍ گٲڑۍ؟ ہے لالا، بہٕ ہے وُنہِ لۄکٹُے چھُس۔ اے وۄتھ تھوٚد۔ ہے کیٛاہ چھُ لالا؟ اے وۄتھ لاوا کرو۔ پرٛٮ۪تھ دۄہ چھُکھ یِوان گۄڈٕ یِم تگارِ لٲگِتھ کھوژناوان، اچھا؟ اے وۄتھ لاوا چھُ کرُن لو۔ ہے، کیٛاہ ووٚنُتھ لالا؟ اے لاوا کرو لو۔ ہے لالا، وۄنۍ دوٚپمَے یا زُو پَنُن۔ ہے اَز ہا کوٚرتھم تَنہٕ تہٕ یَنہٕ دِل خۄش۔ ہے وۄتھ وَن کوٚت چھُ گژھُن لَو کَرنہِ اَسہِ؟ ہے وۄتھ کھاہس۔ تیری اداؤں پہ مرتا ہوں، لو تجھے لو میں کرتا ہوں۔ ہے ژٕ ما گوکھ پاگل؟ ہے کیٛازِ لالا؟ ہے ژٕ چھُکھ لاگان یِم ڈِسکو کَرٕنۍ۔ ہے اَدٕ؟ ہے ناو نہ چھُنہٕ سون بَب۔ ہے اَسہِ کیٛاہ کَرِ نا پَے، شیٖنَس منٛز پَکھ برٛونٛہہ برٛونٛہہ لَو کَرنہِ۔ ہے وۄتھ تیٚلہِ، ہے روٗد اگر لوٚگُن، یِم لاوا گژھن خراب۔ ہے کَمہ لَو؟ ہے وۄنۍ کھاہَس پٮ۪ٹھ لاو یِم جھوٗٹے۔ ہاے وٕچھ۔ ہے لالا۔ ہے کیٛازِ؟ ہے ژٕ وَنتہٕ مےٚ، ژےٚ کَلَس پٮ۪ٹھ یہِ بوٚڈ پَشا چھُے تھوومُت۔ ژٕ وَنتہٕ لالا، اَتھ کَتہِ چھُے پوٚت پَش؟ ہے یہِ حض چھُ مےٚ اَننوومُت چیٖنہٕ پٮ۪ٹھٕ۔ ہے لالا، بہٕ حض چھُس تی ہار جان گژھان یَتھ پَشَس۔ ہے اَمہِ سۭتۍ حض چھُ مےٚ یِوان اَتھِ، کَپٲرۍ پیٚیہِ شوق، کَپٲرۍ پیٚیہِ تاپھ۔ ہے بوز لالا، ہے دۄہے ژےٚ وَنان، لُکن چھا شُرٮ۪و وۄنۍ پہاڑ۔ ہے چون چھُنہٕ لۄتہِ پاے کینٛہہ۔ چون نیٚچُو حض چھُ پانڈو، پانڈو۔ ہے وۄتھ کر ژٕ کٲم۔ ہے دِیُت ژٕ مےٚ پَر۔ ہے، ژٕ کیٛاہ کَرَکھ پَرَس؟ ہے بہٕ ہا کَرٕ پَرَس کٲم، بہٕ کھَسہٕ ہیوٚر۔ ہے بہٕ ہا دِمہٕ سورُے پَش بۄن وٲلِتھ۔ ہے بیٚہہ پَتھَر، اَتھ ہاے، ہاو ہاے۔ پَتھَر۔ ہے تیزار ژےٚ ہاے، ہاے، ہاے۔ بیٚہہ پَتھَر۔ ہے، بیٚہہ پَتھَر، ژٕ چھُکھ وَنان بہٕ والہٕ پَش۔ وۄتھ، وۄتھ۔ ہے وۄتھ مےٚ سۭتۍ۔ پَکھ جلدی، وۄنۍ پَکھ۔ نیرٕ بہٕ، وۄتھ، أسۍ نیرو۔ ہے، یہِ نا یِکھ نا؟ ہے، بہٕ یِمہٕ۔ ہے، بہٕ کَرَے کَباب پَتہٕ۔ ہے، نیر اَدٕ کیٛاہ۔ ہے، بہٕ کَرَے کَباب ہے، نیر، پَتہٕ۔ نیر، چھُنہٕ نیرُن۔ أسۍ تہِ بابا یی۔ پَکھ وۄتھ۔ دل کے ارماں آنسو میں بہہ گئے، کھاہس منٛز میٛٲنی بسنت لالن سۄے کھیٚیے۔ گۄڈٕ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ أمِس لالس؟ یہِ یِم صُبحٲے ترٛکھ ترٛکھ پَشہٕ چھُ یِوان کَلس پٮ۪ٹھ کٔرِتھ۔ ہے، أمۍ حض چھُس بہٕ اَڈٕ مور کوٚرمُت۔ وُچھ سا پانہٕ۔ او بابا! بابا! او بابا! او لونان چھُکھا گاسہٕ؟ ہے، وُنۍکٮ۪س کٔژ بجے؟ او، وُنۍکٮ۪س سا بجے کاہ۔ اَدٕ یور کیٛاہ کرنہِ آوُکھ ژٕ وۄنۍ؟ او، ژٕ وَن سا مےٚ اَکھ چیٖز، ییٚتٮ۪تھ کیٛاہ چھُکھ شِہلِس بیوٗٹھمُت؟ تاپس کُن بیٚہزِ کِنہٕ؟ ہے، بہٕ کَتہِ بیٚہمہٕ تاپس، ییٚلہِ نہٕ مےٚ وۄنۍ وٕچھُے مۄکلاو؟ ہے، بوز کَتھ، پرٛانیو چھُ ووٚنمُت، بَبہٕ لستم، خدمت کرتم، وَلہٕ جلدی پہن۔ ہے، تَتھ چھَم، ہے، بوزتا بابا۔ ہاو۔ ہے، یہِ بچہ چھُ لاگان صرف کامہِ وِزِ یٔڈ دود۔ ہو لالا۔ ہے، کیٛاہ؟ ہے، مےٚ أنۍ نیٚبرٕ پٮ۪ٹھ گاسہٕ مِشیٖن۔ کَتہِ چھے؟ ہے، یہِ کیٛاہ چھے، یہِ کیٛاہ۔ ہے، اَن سا یہِ بِہٲرۍ یور۔ ہے، لالا، کیٛاہ وَنَے بہٕ ژےٚ؟ ژٕ تہِ ہا چھُکھ وَنان، ژٕ تہِ ہا مارَکھ مےٚ۔ ہے، پانَس کیٛاہ اوسُے؟ رنٛگ اوس یا رنٛگ؟ ہاں۔ یہ لالا ترٛوش آسے گا، بابا سۭتۍ لفظ کرے گا۔ ہا بابا، ہا کر لفظ أمِس سۭتۍ۔ ہے، کیٛاہ لفظ؟ ہاں، وَنے گا نا۔ کتنا کنال ہے؟ ہے، 4 کنال ہے، 4۔ ہے بابا، ہو۔ ہے، ژٕ ہا چھُکھ أمِس اَپُز وَنان۔ ہے، ہے، سیوٚدُے نظر ترٛاوتا ہے، ہیوٚر تام بٔٹھِس پٮ۪ٹھ آستا ہے۔ یوٗتاہ زیوٗٹھ ڈوٗر آستا ہے۔ تہٕ بابا، پوٚز وَن، مَرُن ہا چھُی۔ ہا، کر بابا ییٚمِس سۭتۍ لفظ۔ ہے، 500 اگر رَٹنے ہے تو رَٹو۔ نہیں، نہیں، میں جاؤں گا۔ اے، کتنا لے گا آپ؟ 2000۔ 2000؟ او بہاری، تیرے کو پھنساتا ہے۔ 2000، چلو زمین کا کاغذ لے لو۔ او جاؤ، آپ گاسہٕ مشین ہے؟ کس کی مشین ہے؟ ہے لالا، ہے بابا، ہے تُہۍ حض چھِو کٔرۍمٕتۍ خۄدایَن پاگل۔ ہے مےٚ أنۍ یہِ گاسہٕ مِشیٖن۔ ہے چانہِ سا گاسہٕ مِشیٖن کِنہٕ تھۄکہٕ مِشیٖن؟ ہے یہِ نا کھٮ۪نہٕ تھۄکہٕ مِشیٖن۔ ہے أمۍ کوٚر سرٛیٚہہ یَتھ زٔمیٖنَس۔ ہے سٲنِس گاسہٕ بیلِس نا اوس نہٕ زانٛہہ روٗد پیومُت۔ یہِ چھا مِشیٖن، یہِ چھا گۄڈٕ کران گاسَس سرٛیٚہہ، اَدٕ چھُ لونان۔ ہے أمۍ تُل تھۄکھ، یِمو تھۄکو سۭتۍ اَتہِ نہ ہے چھُ یہِ گا، تھۄکہٕ یہِ گا، ہے یہِ گا، یہِ گا، یہِ او گا۔ پتہٕ کتنا لے گا؟ ہاں، میں بتائیں گا۔ یہ بب ہے، یہ لۄکُٹ ژھۄٹینگہٕ موٹینگہٕ شیطان آستا ہے۔ یہ لوت کرتا، یہ ڈوٗر برابر ہُتھ بٔٹھِس تام زیوٗٹھ آستا ہے۔ یورٕ ییٚمہِ نار پٮ۪ٹھ ہُتھ نارس تام آستا ہے۔ وَنے گا کتنا پیسہ لیں گا تو میں بابا سۭتۍ لفظ کریں گا۔ ہے، لفظ کیا ہے نا؟ ہاں۔ لفظ کیا۔ کتنا؟ 2000۔ ہو، کیا بولتا ہے 2000؟ بہار میں دیکھا ہے 2000؟ ہاں، دیکھا ہے۔ کتنا دیکھا ہے؟ دیکھا ہے، بہت دیکھا ہے۔ ہو کرے گا، میں لفظ کرے گا۔ رۄپیَس دِیَن گا دوٗن 400۔ ہے، 2000 کیُتھ آستا ہے؟ بڑا بڑا ہے نا؟ ہے، کیا بڑا بڑا ہے نا؟ او بڑا ہے نا، 2000 بڑا ہے نا۔ او بہاریا، ہے، پکا کلوے نہ ہے، واجہِ بھائی رۄپیَس 60، پکا جلدی پہمت، پکا۔ کرے گا، کرے گا، شاباش۔ گان بڑا چھ انفیکشن، انفیکشن ووتمُت۔ پکا لوگر گاسہٕ لونان۔ ہے بابا۔ پکا جلدی پہمت۔ ہے بابا۔ او۔ ہے، ژٕ وَن تہٕ مےٚ اکھ چیٖز۔ او۔ ہو، ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ دُوہر اوسُس نو، تَمہِ دۄہ چھےٚ مےٚ لَبہِ دِژمٕژ رٕکھ، ییٚمہِ ساتہٕ چون تھزر وُچھُم۔ ہے، وُنہِ چھُس بہٕ سُے تھزرٕے ژےٚ وُچھان۔ ہے بابا، ہے، ژٕ کیٛاہ چھُکھ نہٕ تھدان؟ ہے، وُنہِ چھُ بب چون جوان۔ مےٚ چھےٚ پانٛژھ زنان کٔرمٕژ، ترٛےٚ چھےٚ وُنہِ کرنے۔ ہے، ژٕ نَے چھُکھ نہٕ تھدٲنی، اَدٕ گُرۍ چنا وُرۍ چنا کھیٚے زِ صحت کرٕ ہا۔ ہے بابا، ہے، گۄڈٕ اوس بہٕ سُے سیوٚد وَنان۔ ہے لالا۔ أمِس کوٚرتھا کورونا ٹیسٹ؟ ہے لالا، یہِ ہا اوٚن مےٚ چوکہٕ منٛز تُلِتھ۔ پتہٕ ہا تُلُم نیوٗم ہا سیوٚدُے ویٹرنری منٛز۔ کوٚرتھا ٹیسٹ؟ ہے اہن، سُہ کَنا کوٚرُس کیٛاہ تام، مےٚ نہ چھُنہٕ تَران فِکرِ۔ تَتھ چھا وَنان کورونا ٹیسٹ؟ کُتھ کُتھ ٹیسٹ چھا وَنان؟ کیٛاہ چھا وَنان؟ مےٚ نہ چھُ تَران پانَس فِکرِ۔ ہے، مےٚ دوٚپ، یہِ نہٕ گاسَس تہِ لارِ وۄنۍ کورونا وایرس۔ ہے، کینٛہہ نہ چھُنہٕ۔ ہے، ژٕ وَن تہٕ مےٚ بچا۔ ہے، وَن لالا۔ ہے، ژٕ ٲسٕکھ وَنان میٛانہِ مِشیٖن ہورا۔ ہے، اہن، اَدٕ کیٛاہ؟ ہے، مےٚ اکھ تھوٚپ گاسہٕ لونہٕ أتھۍ پٮ۪ٹھ۔ ہے، أسۍ کَتھَن سۭتۍ۔ أمِس ہا چھِ وُنہِ سُچ آن کرنَے۔ ہے، تھاو بہٕ نظر۔ آ، کَرُس آن۔ وٕچھ لالا، ہو یہِ ہا چھے مِشیٖن۔ ہے، چھو کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ؟ آ، نہ، یہِ ہا چھے مِشیٖنٕے ہے، سۭتۍ۔ تھاو بہٕ نظر۔ یہِ ہا کَڑِ گَرٕ دِتھ وُنہِ۔ ہو یہِ ہا چھِ یِہوٚے آبہٕ گگرا ہیوٗ۔ ہے، پٔزۍ پٲٹھۍ ہا چھِ یہِ آبہٕ گگرا۔ ہے، وَلہ بیٚہہ یوکُن لالا۔ ہے، أسۍ بیٚہمو۔ ہے، بابا۔ ہے، کَر کٲم۔ ہے، نا، وَلہ، یہِ ہا کیٛاہ کٲم کَرٕ وۄنۍ؟ ہے، ژٕ ہا چھُکھ وٕچھان مےٚ تماشہٕ، مےٚ ہا چھُ ڈاکٹرن تھوٚومُت منع یہِ کٲم کَرٕنۍ۔ ہے، وَن یَپٲرۍ وَن۔ وٕچھ بٲے بارٕنۍ زٕ کیٛاہ چھِ شۄنٛگِتھ، کھرٛۄکھ کیٛاہ چھِ باوان۔ ییٚتہِ تھووُکھ یہِ برٛوہر لٲگِتھ پانہٕ چھِ شۄنٛگان۔ ییٚلہِ پونٛسہٕ پٮ۪نَکھ دِنۍ، اَدٕ تَرٮ۪کھ فِکرِ گاسہٕ کٔہۍ چھِ۔ مطلب کھے گۄڈٕ یِمَے۔ او بابا، میں نے پورا کھیت ختم کیا۔ میں بس رکھ کے پاس جاؤں گا، پیسہ لینے۔ ہو، لالا۔ ہے، گوجا۔ ہے، تَلہ تھوٚد وَتھ، مےٚ چھِ باسان بَب چھِ گوٚمُت تاپہٕ سۭتۍ تیز۔ ہے، کیٛاہ گوٚو؟ ہے، تَلہ ژٕ وٕچھ، أمِس ہا چھِ سٕٹیشنٕے ڈٔلۍمٕتۍ۔ ہے، گوجا۔ ہے، خٲرٕے چھا بَبا؟ ہے، تۄہہِ تھووُن ہُتہِ بِہور لٲگِتھ، ژٕ وٕچھ مۄکلومُت چھُنہٕ کِنہٕ نہ؟ ہے، سۄ چھےٚ مِشیٖن اَمے خٲطرٕ، اَسہِ کیٛاہ اوس تٔمِس کَرُن؟ اَدٕ وۄتھٕ دِس پونٛسہٕ۔ ہے، وَلہ یہِ کیٛاہ؟ بَبو۔ ہا۔ اچھا، لڑو۔ پیسہ۔ ہے لالا۔ آ، برو۔ ہے، دپان ہا چھِ پونٛسہٕ دِ۔ بابا۔ ہو۔ ہا، ییٚمِس بِچارَس دِتو پونٛسہٕ۔ کوٗتاہ؟ ہے، پونٛسہٕ دِسُس 2000 رۄپیہِ کِنہٕ کوٗتاہ؟ مےٚ نَے 2000 چھُنہٕ زِندگٲنی منٛز وٕچھمُتٕے۔ ہا، تیٚلہِ لوٚگ سا بٕے ییٚمِس بَلایہِ۔ میں بات کرے گا، یہ لالا ونے گا، انے گا لیبر۔ نہ میں روپے آسے گا تو نہ کچھ نہیں آسے گا۔ میں پیسہ، جھگڑا کرو، ان لوگ جھگڑا، میں پیسہ لے لو۔ ہے باپ، میں تم روپے آسے گا۔ اور نہیں، میں کیا کروں گا یار؟ ہے لالا، ہے کر کر۔ اے، کرے گا ایک کام، او ہرد آئے گا، دانی دے دے گا۔ اے، ہرد کیا ہرد آئے گا یار؟ گھاس بھی نہیں آئے گا فری میں۔ نہیں، نہیں، نہیں۔ اور پیسہ نہیں ہے، ہرد آئے گا، دانی دے گا۔ ہے، ایک کام کرے گا، میں ونے گا کتھ۔ یہ باپ نیے گا پانس سۭتۍ۔ اے، کر لگے گا یار؟ ہے سن بلائی باپ یا سنور کنت۔ ہا رٹے گا، ہا نیرے گا خدایا سوال، ہا نیے گا بہار، تو یہ سیر ترائے گا۔ ہے، ژٕ چھُکھ بے غیرت، وۄتھ تھوٚد وٕچھ نہٕ یہِ باب کوٚت نیوٗن۔ ہے، اہن اَتہِ کیٛاہ ہے، وۄتھ۔ ہے، وۄتھ تھوٚد، ژٕ چھُکھ بے غیرت، پَتہٕ ہا، گٔے تۄہہِ۔ ہا بہاری۔ او بہاری۔ ہے، لَتھ کَرا بہاری۔ ہا، ہا، باب کو یَلہٕ ترائے گا۔ ہا، آپ نے باب لیا۔ او بہاری۔ ہے، تَتھ ہے، ہے، لالا ما کرُس۔ ہا، اَلہٕ باب کیٛاہ ہے، چھُ کیٛاہ تۄہہِ؟ بابا؟ ہے، گوٚبرا، تۄہہِ گٔیوٕ سُہ بٕے۔ ہے، نہ بابا، ہے، نہ بابا، ہے، بہاری۔ بولو۔ ہا، ہے، چٲنۍ پونٛسہٕ آسے گا، پونٛسہٕ نہیں آسے گا۔ ہے، میرے کو بب سُنٛد بہت پھیرے گا۔ ہے، ژٕ کرے گا اکھ کٲم، مےٚ ژےٚ دارے گا 600 رۄپیہِ، یہ ہوئے گا فون، یہ 1000 رۄپیہِ، ہو بب سٕنٛدِ کھۄتہٕ نہیں آسے گا، ہو نکلے گا۔ ہے، وٕچھ سا، جانہِ مار گو۔ بیٚہوان نَے آسان، یہِ فون تہِ ما پیٚیہِ وۄنۍ کٕنُن؟ ہے، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ نہ گٔے نہٕ بَب سُنٛد برداش کٕنُن۔ اَدٕ بَب تہِ ژوتھَس وۄنۍ، یِمو رۄپیَن 600 بدلہٕ۔ ہے، بہٕ کیٛاہ کَرَس؟ وۄنۍ ہا دیُتمَس 1500 یہِ فون، پَکو۔ ہے، پَکو بَبا، بابا، چانہِ کھۄتہٕ نہ چھُنہٕ مےٚ یہِ پونٛسہٕ۔ پَکو۔ ہے، پَکو۔ پَکو یوکُن۔ ہے، تہٕ بَبا، پوٚز وَن، مَرُن ہا چھی۔ اے، وُنہِ جوان چھُس۔ ہے۔ ژٕ کَتہِ چھُکھ جوان؟ تھری۔ مٲلِس ہیوٗ۔ ژٕ وٕچھ، یہِ چھا تھدان؟ ہے، پَکھ، اَسہِ حظ چھِ لاگُن۔ أمِس ہا اوس لاگُن گُرۍ چَنہٕ۔ پَکھ لالا۔ او بہاری۔ او بہاری۔ السلام علیکم، میانیو یارو، دوستو، ماجیو تہٕ بیٚنیو۔ اَسہِ گوٚو واریاہ ٹایم تۄہہِ سۭتۍ مُلاقات کرنسٕے۔ بے شک۔ کہِ تَتھ اوس کینٛہہ وجوہات کہِ أسۍ ہیٚکِو نہٕ تۄہہِ سَمکھِتھ کِہیٖنۍ۔ بے شک۔ کہِ یَتھ اوس کورونا وایرَسُک یہِ لاک ڈاوُن اوس، بے شک۔ أسۍ ہیٚکِو نہٕ تۄہہِ سَمکھِتھ کِہیٖنۍ۔ بے شک۔ تہٕ سٲنۍ گُزٲرِش چھےٚ یِژٕے کہِ اَسہِ بَنوو اَز یہِ پروگرام کہِ اَسہِ چھےٚ اُمید کہِ یہِ آسیو تۄہہِ واریاہ پَسنٛد آمُت تہٕ اَمہِ اورٕ وَنان ؤسیٖم صٲب۔ السلام علیکم۔ یی ووٚن گُلزار صٲبَن، تِکیٛازِ اَسہِ آسان کینٛہہ یِم یار دوس وَنان، تُہٕنٛزِ چَنلہِ پٮ۪ٹھ نہ حظ آو نہٕ اوترٕ پٮ۪ٹھ تہِ کٕہٕنۍ تہِ ڈرٛاما۔ اَتھ اوس وجوٗہات، تِکیٛازِ لاک ڈاوُن اوس، پُلیٖس اوس ژۄپٲرۍ، أسۍ ٲسۍ پَنٕنۍ کِنۍ سٮ۪ٹھاہ کوٗشِش کَران۔ اَسہِ ٲسۍ اَڑٕ وَتہِ رَٹان پھِران واپَس۔ أسۍ ٲسۍ نہٕ ہٮ۪کان تَمہِ موٗجوٗب تۄہہِ سۭتۍ مُلاقات کٔرِتھ کینٛہہ۔ وۄنۍ اَسہِ یُس یہِ نوٚو پروگرام بَنوو، اِنشاء اللہ تہٕ اِنشاء اللہ، مےٚ چھُ باسان، یہِ آسہِ تَمامَن یارَن دوستَن پَسنٛد آمُت۔ ضروٗر۔ تہٕ مےٚ ووت پٔتمہِ لَٹہِ تہِ یہِ وَنان، تِکیٛازِ سانہِ چَنلہِ چھِ واریاہ کَم سَپوٹ گژھان، سَبَسکرٛایبَر چھِ واریاہ کَم۔ بہٕ چھُس تِمَن یارَن دوستَن وَنان، یہِ ہا، تِکیٛازِ یہِ چَنَل کٔرِو یوٗت تیوٗت شِیَر۔ سَبَسکرٛایب اگر کَرنَے چھُکھ، سُہ کٔرِو سَبَسکرٛایب۔ کیٛازِ؟ تہٕ بیٚیہِ چھُس بہٕ یِمَن یارَن دوستَن یہِ ہَنا وَنان کہِ تُہۍ چھِو وٕچھان سون ڈرٛاما، چھِ تُہۍ وٕچھان۔ مگر مےٚ باسان، تۄہہِ چھو گژھان یا پرابلم وٕچھنہٕ برونٛہہ چھو گژھان تۄہہِ، ییٚلہِ مۄکلاوان چھِ وٕچھِتھ، لایک چھو گژھان مٔشِتھ، کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ چیٖز تۄہہِ مٔشِتھ گژھان۔ اتھ کُن دِیِو مہربٲنی کٔرِتھ پوٗرٕ تہٕ پوٗرٕ تعاوُن۔ یہِ کٔرِن شیر پننٮ۪ن یارن دوستن منٛز، یہِ پکنٲیِن برونٛہہ۔ اتھ کُن دِیِو تعاوُن زیادٕ۔ امہِ پتہٕ ونہِ جناب سون ژھۄٹینگ بب۔ ؤنِو حظ بب۔ أمِس خٲطرٕ کٔرِو دۄے خٲر۔ یہِ چھُنہٕ تھدانا ودانا کینٛہہ۔ مےٚ باسان، أمِس چھےٚ تھٲومٕژ گرِکٮ۪و سیلٕے کٔڑِتھ۔ ہے، کر سا کتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہٕ چھُس سارنٕے بیٚنٮ۪ن بایَن گُزٲرِش کران کہِ تِم کرن سانہِ چینلہِ سَبَسکرٛایب، لایک، شیر تہٕ باقٕے۔ والسلام۔